Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà rvcv́ngcè nvng lv̀ngdø̀m angni wa we dang svng yv̀nglv́m wàì. Mati 24 tut 7 ciq tiqdvcì nø tiqdvcì vtùke longe, móngdàn nvng móngdàn gø vtùke longe, dvkǿ wàngrø̀m nvng rvgaq vnanshì we gø tiq rvgaq nø tiq rvgaq bung longe. Vnvm vchvng rìé, dènila jejú bàn lv̀ngdø̀m angni la íe. Covid zø̀nlì gø bunge, móngdàn vmíng vkv́ng rì cìl mvdòí tø̄ lòe. American mvdò, Russia mìwà pè mvdò wa we cìl vshvtlv́m ang mvdò ang mvdò wáshì we mònggàn taq bunge, Arab móngdàn rì tiqlap kaq wa wáshìe. Nvmok dvra taq gø ang mvdò ang mvdò cìl mvzàn wàlv́m shvjangshìe. Vnuq myú bumrì dvpoqòe. We mvdv̀mø Israel rìí gø shànshér tø̀ngnø walv́m tvlú dvgǿshì bǿì. Tø̀ngnø chø̀m wa mvtaq chø̀m vdòng dvzømshìlv́m shvrúngshú rìí gwálv́m bèlaq rì gø tvlú vraqshaq gv̀l bǿà. Dvzøm dvzi kikung rì, gwìn rì, bàn rì gø tvlú dvgǿshaq gv̀l bǿà wa nø, dènila mònggàn vriqò we missionary rìí kóòe. Yadø hu taq mònggàn nø lv̀ngdø̀m angni la svng yùl ráì we íe. Tiqdang kèní èshø̀ nò nìnø Yesu tuqlv́m nø gvzà ni yùlá mì wa cun shvla we mø̀í ma. Vnvm vchvng rìé, lv̀ngdø̀m angni la mvshǿl nvng cing daq kvt nø dvshatkelv́m vchaknge. Svre dvkutkelv́m mø̀í pvlàcè dang taq kv́mnøt tvlú dvgǿ dvcøpshìlv́m lòng vchaknge. Tiq nv̀mgwè tø̀ng svng yv́ng ràì. Mati 24 tut 32 ciq kèní 34 ciq taq vrá nv̀mgwè tø̀ng kà shvbóng yalòng kèní ècv̄nshìnøng, ang dvgv̀ng mvjúò nø, ang cvpmør long kè nø mvyù yùl ráì we èshánønge. Welòng dø tiqdvchá yadv́ng pv̀n bǿn mv̄nshì we èyv̀ng bǿnøng kvt ang nø bv́ngkà shvnvngø níshì ráì we èshánøng. Vnvm vchvng rìé, nv̀mgwè tø̀ng nø Israel dvcì svng wae. Ang cvpmør lòng nø 1948 nǿng taq shvnglut lú nò nø Israel móng shvzøngshì lòng íe. Vdè gv̀msùng, vdèò mvshv́lpvrá vdá lòng íe. Israel rì nø angmaq móngdàn vlan, angmaq móngdàn rvgaq dvrøt, angmaq móngdàn cø̀mlàng dùng, angmaq móng gv̀msùng wedø ku vdá bǿì lòng svng wae. Lv̀ngdø̀m angni la nvng cing daq kvt nø Israel rì kaq yv́ng rà. Shànshér kàru paqzí vdè rìí nø Israel nø mònggàn dvpvt nari íe wae. Mòngkà svra rìí nv̀nnv̀n shø̀ nò dø Israel rìí shànshér tø̀ng nø kadvgvp wà daqò we wa lòng svng gø dvjaq ràe. Dènila nø Solomoní wà yà ngà tø̀ng nø nø akvt Muslim rìò bvli wàò zàng mø̀í wa we sha bøà wa shv̀ngkà dvka ngò we v̄le. Wervt tø̀ng nø wàlv́m rvt dvrè rì nø darì kèní dvgǿ dv́ng yà ngà we, we íe. Chø̀m walv́m dvrè laq mvshø̀ nì vdòngrv́m dvzøm dvzi shvngbe gø shvrúngshú vjì rìí gwálv́m bèlaq rì høq tvlú dvgǿ vdv́ngshaq íe wae. Wervt nø Israel dvcì rì gvray nvng cing dø shànshér tø̀ng nø wàlv́m, shànshér tø̀ng nø vdòng taq dvzømshì rà we Lewi vsvng rìí gwálv́m lv́nglv́m dvzøm dvzi, shvrúngshú vjì rìí gwálv́m lv́nglv́m dvzøm dvzi shvngbe gø tvlú dvgǿshaq í bǿì wae. Golan gúngbìn mit wa we zàng taq kèní shvrúngshú vjìí gwálv́m bèlaq gvzà mv́ngshèr we vyv̀ng møl, gàbyá vshú we, màvl we, jø̀ng we vyv̀ng møl gø we rvgaq kèní angmaqí Israel rìí lá lú nòe wa. Dvrako svra rìí, mòngkà dvtøpshú rìí kóò we íe. Wervtnø nv̀mgwè tø̀ng svng yv́ng ràe wa we nø Israel rì gvray dang nvng cing daq kvt kadø ku tvlú dvgǿ dv́ngshì we dang svng nøngmaqí dvdvm rǿn rà we svng Yesuí shèngø nìe. Vní Yesu tuqlv́m rvtø̀ angni shø̀ nò lòng svng vyáshì ràe. Mati 24 tut 36 ciq í we, weni we rvtø̀ svng kagǿí gø mvsháò, muqlàng dvzv́r rìí gø mvsháò, angcè pèí gø mvsháò, vpèí wa sháòe. Vle bǿì we rvtø̀ taq mòngkà svra rìí shànshér kàru dakmàng rìí Yesu nø weni taq we rvtø̀ taq tuq daqe wa shø̀ nò we mendik hogeng tuq ngò we gvzà vl yà ngì. Inìgø kadv́ng baq shø̀ nò we inìgø Yesu nø mvtuq vsvng rì nø ang jǿng íe lá nò nø konárì, rvmárì, cúnkùl wàngrì, daiqchømrì, hotelrì, kumvnirì, bv̀nlìrì màwá Yesu svng wá cā dvzaqshì yà ngì we íe. Ang jǿng í yà ngì. Yesu nø tuq we nø màvl ke vsvng rì wa yvk we mvmé baq í yà ngì. Wervtnø mònggàn dvjà kadø vlíng nìgø Yesu tuqlv́m rvtø̀ angni ang rvtø̀ werì weni wa shø̀ nò kóò rì svng vyáshì ràe. Mòngkà nvng vtøp mè svng angcè pè Yesu Kristuí dv́ng mvshá ngò wa kvt nø dvrá kó svrarìí, mòngkà kó svrarìí weni taq Yesu tuq daqe wa shø̀ nò kvt nø Yesu Kristu nvng tashol zvl í we íe. Mòngkà nvng vtøp mè, mòngkà nvng màbòng, muqlàng dvzv́rí gø mvsháò, Yesu Kristu angcè pèí gø mvsháò wa nø shànshér kàru taq dvtanshaq íshaq lòng mònggàn dvrá kó svrarìí sháò. Mònggàn taq vl we dvrá kó svrarìí weni taq tuq daqe wa lòng nø mòngkà nvng tiqyá yakàinúng vshéí we, vtøp we íe wa lòng kadvgvp gø Kristu rvcv́ngcè rìí shá ràe, cíng ràe. Yadø nø màcíngshaq vsvng í koqà nò lòng svng Timoti kàru taq wa dø lv̀ngdø̀m angni taq vsvng rì nø vnà mvshaqe wae. Angshv́r angshv́r í pv̀n svng tá mvyǿ we, yv́ng mvyǿ we yadø ku vdaq e. Yarì taq vsvng té kaq nø vyuq vme, vbá vme wa dvshatshaq íe Poloí. Wervtnø dènila rvcv́ngcèrì tiqmaq gø yadø angshv́r angshv́r kóaq nòrì svng wa yèr dvzaqshàì, tá dvzaqshàì. Shànshér kàru nø mvrø̄ì vdè chø̀m taq puqshù míshù mò gàlì gurì dvgá pv̀nrì svng wa angshv́r angshv́r í pv̀nrì svng wa lá dvzaqshàì, yv́ng dvzaqshàì we nøngmaq shaqcà mì lòng íe. Wervtnø angní ang rvtø̀ Yesu tuqlv́m dang nvng cíng dø kóaq nò we vsvng rì kaq vyáshàì wa lòng íe. Vní, tvlú dvgǿshì rà. Mati 25 tut 1 ciq kèní 13 ciq taq yøtì wv́nshì nvng svng angmaq dìá mì dvgvp lvngà shv́rpè tuq ráì tvlú dvgǿshìshaq mèla nø ang nvng tiqdø zvmì shvzøng bóy svng gòngá mì nø bv́ngkà cøt bǿà. Vnvm vchvng rìé Yesu tuqlv́m rvtø̀ svng nø chø̀myoré pungwà mè dø tvlú shashú dvgǿshì nø cā ràe. Shashú nø kv́mnøt nvng pvlàcè dang tvlú dvgǿshì lòng íe. Gvray wv́mshì we dongnøt mvcø̀n íe. Gvray wv́mshì lòng íe. Wervt dongnøt mvcø̀n taq Yesu kaq ca we, Yesu kaq nøt tø̄mshì we, Yesu kaq vlǿmshì we, Yesu kaq kv́m we yalòng nøt nø mvdø̀ng í daqe. Pvlàcè dang taq vshv́rshì lòng nø mvdø̀ng í daqe. Í we nøngmaq nø pvlàcè dang taq nø kadv́ngte màdvkv́ngshàì ke. Shagóng shvlē taq gvzà dvkv́ngshàìe. Smartphone wa daq nìgø lv̀ngdø̀m bung lòng lv́ng mvyǿìe. Angshv́r lòng lv́ng mvyǿìe. Gónggwá bèlaq gø wedø íe. Pvnvt gø wedø íe. Mvdv̀m shvlē, shagóng shvlē dvpvt nø gvzà dvgǿshàìe. Í we pvlàcè shvlē dvpvt nø màdvgǿshàì. Angcǿ angcè paqzí paqrvt dang wa daq kvt nø gvzà dvgǿshàìe. Angcè angpè angmèrì màvl nìgø v́l dø wáshàì. Cv̀mrérì dvpvt nø gvzà dvgǿàìe. Í we vdè tiqrvp pvlàcè dang wa daq kvt nø gvzà shaqcà mì we v̄le. Wervt nø Mati 24 tut 44 ciq taq wa dø tiqdvchá tvlú dvgǿshì nø Yesu svng cā ràe. Angní angyaq angrvtø̀ svng shálv́m shànshér kàruí vkoq vkv́ng mvzí rvcv́ngcèrì kaq nø tvlú dvgǿshìlv́m wa dvtú we v̄le. Wervt nø rvcv́ngcè nvng lv̀ngdø̀m angní wa rā kvt nø dèní lá radio taq, TV rì taq, janel rì taq, dvdínzarì taq dvkangò we kà angshv́rrì svng wa laq mvyà ngì. Shànshér kàru bok svng deqdeq wa dvjaqlv́m waì. Wervt nø shànshér kàruí dvtú dø lv̀ngdø̀m angní taq cúnshàì we í rvt nø tvlú dvgǿshìlv́m waí angní angyaq angrvtø̀ svng shá lúnlv́m mèdèzaqshì ni mòngkà nvng nàyvp bøe. Shvngbeí mòngzø̀l lòng leq lúnnøng.